Siloke hekan among longe lote nolu ngoluke party legi legangem kenpem dolu dolu loke ain sudung, nolum bulum takam siloke adum sina takam simpom ngo, ape group koit gero, deloke kum sudung. Aiye, ngo ape si medengkai, nolu bulum kala ngo medengkai, delokke ngo kebalokom luyardung, singing ke pedepe kom, porti mariang gekulo, opan donye sapa lagi. Modem luyardung. Inama dolung kedeng, silo boja dialogue lunam dokom, aimang, delokke ngo kerape kom ludung, ngo silokom, nolu bulu ayalok panam buka dokom baneke. Ngok ateng mang de. Ngo kerape kaludung. De ngok ape. Idola ngo announcement ko hamesha ngo muyardung ape lo na. Ngo ape lo musudung. Seke pendol ngom ayangam biar langka. Tangolo nolu bulu ayalok jadi panam buka mulo kom katok pua. Nolu sekena MLA kangkimang emdok dia. Ngo age people's friendly, ngome anyone seko idokom ha arua leko benang phone call em attend malado idokom nolu bulu ngom anytime any moment pae. Delokke ngo hopage ngoluk ageri in mangada si hisab kitab petong mitung. Inama youth kedingam dolu dolu lokke youth kedingam ngo request dung. Nolu bulu paglai mulo noluke leaders kedingam luling mangkom. Ingkio telan anyong ko pengui inggonam ke se inggola yalangka. Lulama. Inama anytime any moment EVM machine can be tampered, easily tampered ilado. Hai, inama himkom nolu bulu takam kensu pelagi dung. Ngoke senior leader kering kom ludung. Dolung opak polo ko kadung ada, inama polo hima ngolu youth kedinga telo palo wise per duty mila yemul aidung. Si abudem malik tua sium lokke rotation ila yup kuem kom ati distam apa petom ami ka rokapla. Kabom la yelangka, ai. Videography la aipe yelangka. Dama mulo ngolu aidupe mula ketkolo. Ngolu me pujen guna me chance kom kadung. Inam me supak tu nolu buluk ayaloga. Ngolu pama amna mane nolu buluk takama ngom biru tu mula men ngo pama en. Damang ketu badang kamang, papa lagi, aur pae rumai, nolu bulu ayalo. Inama aye dolung kedeng, dadipe election na kotom kai. Inama supaga nolu bulu mo apa group request panama, akonem kom election 19 kerap ingko ko iton iman dem mapak langka, supak lokke election na kotom, result patom toyadung, ami em kom lumun manmun semua peka, akone ludokom tatpak langka. Ngom ayane, aye party em ayane, ape bodo langka. Ate kana. Lumun manmun dem ima peka. Supak lokke nolum bulum, especially ngo youth ko kering kom request du. Aye ngolukem kumsi do suloga. Delokke siloso enku pada kom kai pada hopak. Ane kedinga purtiem iman yepe. Aye purtiem dan ngokom sium dupoi ko. Ngo nyampokom due mutu ai. Inama nolkom ke tattope. Ngoluk ami ke accident nama tatpa tu ngo, inama dalong ake kom kadung tadung, inama ngo kom nyampo pengkupa lagi apa. Ati ko wil bila mangkom, ami karang akom kangkunam laga pengkunam da aidung musulang ngo, nyampo tokpoi kuke. Inama nolu bulu, hopa ke youth ko kedinga, ingkola, agi duty em dan kensulangka, delokke apong tela ken ila ipo matoka. 2 tarik jitirong em dake lor ke tinggai la, 3 tarik lokke tima peka. Ai, anyang ko kedeng. Inama, ngo nolu bulum takam em, aniana kedeng ko apa group request dung. Anyong ko duty em hopak aru, polo ko ngo duty iko pa lagi ya. Inama bojeto iko nam kamang. Delokke ngok ke, dolung dolung nok ane kedeng. Nolu November, December, January lo dan ngok every village lo ngok ke promise inama kato. Panam ke kamu turing am dan ready to kai. Delokke yameng ko gering kom tu ngo luto, inama de tu ngok promise. Delokke Oni Panyang kapedi ila ye boy dem, napalok lumape arahok dulape. Delo ngo dialogue kulu kube muidung ai do hopak lupo mai. Inama dialogue pura pangkum lo metung ai. Delokke ngo irwe sutung guna mo kode. Inama silo ekdom agom ludo kom ngo. Anyong ko de nampo kami dung opa ke. Inama ngoma pura hip tau hip hopta tabu hima amie. Edu mine kong aba nampu nge ngolum kong namsi adu ngamdo kaya. Inama ngokom anyong ko tel kiri mang ilang ngo ursu potung ko namu ko de. Aba candidate apu ngokom anyong kampo kampo ye yepo lage musure me ngokom adu ko ai. Inama nolu bulu aye, hokke assessment lapal enkuna kom kampo ennang kuka, delokke aina longem ngol toya laju, agam longem toya laju, silo hajira hisab ito, 2 tarik tol hajira paiku, ai, delo jarni pede orsukaran jango pede kangki laju, ai. Inama, dolung kiding, ingko kiding, hingok senior leaders takam kiding, si indung, atu ko mulo, ngom ayana kídínga inama bulukom takam enyekupe, enyekukom takam hok yene dan takam aipe karik langkula. Delokke silokke donam tínam lagi lagi ngo kenmang, inama ngo kerape kai ludung, donam tínam purap nam de asenama, inama dopa mana ko marma bula enkuma peka, marla bula, delokke takamem dan ngo arpe karik sulangkumang, idokom, aiye, tem, runa puna mukum laju, aina longa, aina ingkue nguluke ngomman bosudu aiku ai, inama takamem agampe, delokke sium so, yepene kom purti ngo sium due, Oni Panyang me ami kemuri mapa kalina sium du tokai. Ada mun takamem agampe de. Ai redo, ngolu upak program kaimang, agom loin nanape, ngo secretary e, tabung eme, silokke assessment program molok puna tabung eme, ngo yitga do, yitga ko. Delokke nolume, enku pana kídarem kome, gari driver kídarem especially ngo request dung, upage asyam ngo kome, podonge, belabe, iye me, anbonam kídarem, aipe anbolang kongka. Delok